देखा, अपने घर अपना यहाँ कचर कचर ज्यादा न करा। नौ दू ग्यारह हो जा, निकल ला यहाँ से। काहे नौ दू ग्यारह हो यार? हमरो पाँव पूजे हैं, तोरो पाँव पूजे हैं। पूजे हैं, यहाँ कचर कचर करइ खातिर ना पूजे हैं। गाँव देश में बेइज्जती होइ, उनके ते मधुआ लौड़ा तरह नहीं आई थी। चला ही बैठ के चार ठे प्यार वाली बात बतलावा जाए। बैठ जाइए। कहाँ ते हैं? हाँ। अच्छा बताओ तो, नमवा का हुआ है? हमारा नाम नंदनी है। नंदनी है? हाँ। यह देखा, अमित कॉमेडी शो वाले आइ गया हैं। हियाँ बैठ के कहता है, वो चार ठे प्यार वाली बात बतलावा जाए। क्यों रे? कॉमेडी बनाता है, आजकल लव स्टोरी लेके आता है। का करबा, सब कलजुग आइ गया है, देखे के पड़ता है। वो देखा, मोबाइलो दइ देता है। एक ही दे दा। जोन पसंद हो तो ले ला। ठीक है, हम ये वाला ले लेते हैं। ठीक है? हाँ। चलो, बहुत ठीक है, मस्त लव स्टोरी के रहे हैं। ठीक है। चलता अम्मा बाबू के देख ही आई। सब ठीक। कहाँ? चलता हमरे नैहरे। नैहरे उहरे जाए के टाइम नाहीं ना। अमित कॉमेडी को लव स्टोरी लगाई है, यही देखा ना तो ये देखत बैठा रहा तू। कहत हइ चला तनी देख ही आई अम्मा बाबू के। हमरे बहिनिउ हरे आई हैं ना। बहिनी आए हैं? हाँ, हमरे दीदी हरे। हम ना जाबे। काहे ना जाबे? हमार जाए के मूड नहीं है। तोहर जाए के मूड नहीं ना? नहीं। तब? तब का, ना जाब भाई। अबहीं सढ़ुआइन बोलावत तो लबर लबर पहुँच जाते। सढ़ुआइन के बात दूसर है। मैं का जाई तोरे नैहर, बताओ का करे जाई? तू ना जाबा? ना जाब। छोटका को लिया के चली जाई? लिया जा। लिया के चली जाई? लिया जा। कुछ बोला जिन बाद में। हम ना बोलब, जा तू जा। तू ना रहतू तबे हमका अच्छा लागत है। हम नाहीं रहे तबे, हम जात है। हाँ, जा भाई, जा, चलते ही हम बढ़िया से अमित कॉमेडी शो देखे, अब चुप रहा, बोलू ना। अच्छा, चला। हम ना जाब। ना चलबा? ना जाब। हम छोटका को लिया के चली जाबे। जा, लिया के चली जा। हाँ, जा। जात है। एक ही लड़का बाटे, कॉलेज में हमार पीछा करता है, हमें पीछा करत है। का नाम है उनका? अभिषेक नाम है। अच्छा, तो का करे के उनका? हाथ गोड़ तोड़ दी कि मर्डर कर दी? आजकल उन्हें वीडियो बनावत है, गुंडई करे हैं। प्रतापगढ़ के पूरा प्रेम कहानी रच दे हैं। अमित कॉमेडी शो वाले बहुत आगे जाबे, जानत ही है। बस होए छोटकू। हाँ भौजी। चलता लियाइ के हमरे नैहरवा, हमरे अम्मा बाबू बुलाए हैं। अच्छा, तो का करे के उनका? अम्मा बाबू बुलाए हैं? हाँ। सही? हाँ। अच्छा, तो बहिनी हरे यहाँ ना? आई हैं, उन्हीं से मिले जाबे कर। हाँ, हमार बात कराबू? हाँ, चला बात कइ लिहे, बहुत हाथ भरे के जीभ लपर लपर करत रहत है। राम हो, आ तो भौजी बहिन के पता हो। हाँ। चला भौजी, आओ चली जाए। चली फिर, बैगिया उगिया ले लेई। तो गाड़िया के चबिया भैया से माँगे हक ना? वो तो गुस्साइ गए हैं ना, कहता हम ना जाबे, जाता तो इन फुसलाइ माँग लेता। हाँ, जाते माँग लेते, जाते हैं। ए भैया। का बा? भौजी अपने नैहरे ले आए, तनी गाड़ी के चबिया दइ देते हैं। गाड़ी के चाबी? हाँ। गाड़ी चलावे के मुँहना है तोहे? हाँ, चला, मुँहना नाहीं बा। भौजी के कतौ बैठा के लिया जाबा, लड़ा जाबा, गाड़ी उड़ी हम ना दे तो का? हाँ, दे दे। अबे तोहार ड्राइविंग लाइसेंस ना बना है, समझा करा। दे दे। काहे ना देता? ए भौजी। ना देब गाड़ी। ना देबा? ना देब। ना लिया जाबइ करबा, ना देबइ करबा? हम ना जाब, जौनी जगह हमार इज्जत ना होत, ना जाब। ए भैया, भौजी खूब बहिन आया, चलता ना क्या? हमार सेट हो जाए, हम भी बियाहो करेंगे। चला लिया के तू। हम ना जाबे, जा, जा, तू सबके जा, घूम जा और टेम्पू चली जा। तू लिया आजो ससुरारी तू देखाई जिन पर। जाब, जब हमारे सढ़ुआइन बोलाए, जाब। सढ़ुआइन बोलाए, लपर लपर कइ चल देबा। अउ नहीं का, तू सबको बात सुना। हाँ। टेम्पू पर लिया के चला जाए इनका यार। टेम्पू ना बे, सब लिया जा, बताओ, बता, हाँ। टेम्पू से ना जाबू? नाहीं, हम टेम्पू से ना जाब। हमार बाप गाड़ी देहे बा, टेम्पू से जाबे? काहे ऐंठत है? काहे ना ऐंठी? टेम्पू से चली जा। साल भर में एक दइया कहा था, लिया जाते नहीं है, अउ कहा था, का ऐंठत है। नाहीं भाई, हम लिया ना जाब, टेम्पू से चली जा, जा। हमरे पास टाइम नाहीं है, समझा करा। चला चलता भैया। का करत था? बैठा। तब हमें अमित कॉमेडी शो देखत था, बैठा है, ससुरारी गए ना, तब तोहर बताउब हम, तोहर भूसो निकालब हम। काहे भूसा निकालबू तू, बतावा? काहे नाहीं लिया चलत है फिर? हम ना लिया चलब तो का, काहे लिया चली, बतावा? ना लिया जाब, मुँह में करिखा लगाए है का? नाहीं, मुँह में करिखा लगावे हमार दुश्मन, हम काहे लगाई? तब लिया चलता ना। हम ना लिया। ए भैया। अच्छा, गाड़ी के चाबी, तो हम लिया जाबे छुटकऊ के। गाड़ी? हाँ, गाड़ी के चाबी। गाड़ी अस मुँहना है तोहे? हमार था यही, हमार बाबू दे रहे हैं, हमार गाड़ी अस मुँह ही नहीं ना। गाड़ी ओड़ी ना देबे, काहे दी गाड़ी? गाड़ी हमका दीना है। हमार बाप गाड़ी दे, काहे ना देबा गाड़ी? तोहार बाप गाड़ी दे के कौनो बहुत बड़ी बात कइ देन का? अपने मूड़े क बोझ लाएन, हमरे मूड़े पे लाद देन। तोहरे मूड़े पे लाद देन? तू ही तो लप्पर लप्पर कइ के ग रहा देखइ। देखा ना करे, बस सुना, लड़की मस्त ना है, मारन पूरा हमार जिंदगी चौपट कइ देहन, झंड। सुना यार भैया, कहा थे, जानता है इनके बहिनी हरी आए यहाँ है, हमरो सेट होइ गया, तोरो सेट होइ गया। और का भाई, आए आए करत है। बस सुना, तोरे दीदी आए हो, चला चला। हाँ, तो बतावत है कि हमार दीदी आई हैं। उन्हें यहाँ है, मंगापुर वाली। और का? चला, ठीक है, चली। हाँ, चला, वहाँ तब बैठ के बतियाई, चला। और मोहन गनवाली आए हैं? हाँ, सब आई हैं। ये खातिर त कब से कहा थे चलत, चले के नाहीं। लेकिन एक बात सुन ले। हाँ। हम तोहार चेहरा देख के ना चलते, हम तोरे दीदी के चेहरा देख के चलते ही। चला, चला, पहले चला। लिया आई, चला, तब तो हम हम आऊ चला। देखवाई थे। चला ससुर। दरवाजा बंद करे, हाँ? हाँ, या बंद। बंद कर दे। बंद कर दिन यहाँ। हाँ। चलाओ, चले। चल तो वही ससुरारी यार, सड़ुआइन मिली, मजा आई। अरे भैया, बहुत सेट करम। कइ ले हा यार। हम पिछवा बैठ गए का? पिछवा बैठबै करबा ना का, तोहका मुड़वा बैठा के लिया जाई? चला। का आगे भौजी बैठा ली? भौजी आगे ना बैठ पाई। बैठा हो। बैठबू, बैठ गयो। चली। वाह भैया, तू तो बड़ा मजबूत गेट लगा है तोरे बा। का करबा यार, पहुँच गया ही ससुरारी, गड़िया यहीं खड़ी कइ दी। अरे। और नहीं। देवा हो, सड़ुआइन लखात है यार। लखाई दा। हेलो। हाँ, ए, वा बाटिन, वा देखा तो का। अंदर में बैठी हैं। कहो, बिटिया ना आए इतना दिन से अपने अपने घरे से। जा कुछ लावा खाए पिए के, मीठ उठ लेता, तरबूज अरबूज लेत आवा, आम लेत आवा दो चार किलो। ले, हम जात है, लइके आवत है, बस एक बिरंडा मार के तुरंत ही आवत है, बस टेंशन जिन ले। बिरंडा ना मारा, बिरंडा ना मारा, बता देता ही। चाय वाय बनवा, तो इतना ही बैठावा, हम आवत है बिरंडा मार के तुरंत ही। बना तो, डंडा रख रहा। तुरंत ही बिरंडा मार के आवत है, बैठावा सबका। ना मारा। ठीक है, आवत है। जीजा, हाँ। चला चिंया लड़ावा जा हम। अब हम चिंया लड़ावे आए हैं। चला। आवत लड़ावे? हाँ, देखा, हम जीत जाई थी वही। वाह, देखा, फूट गया तोहार। तोहार फूट। हमार या देखा, बचा बा, तोहार फूट गवा। और लेनी है? हाँ, जीजा। और लेनी है? हाँ। निकाला? और लेना है। लावा, उधार दे दे, फिर तोका दे। चला, उधार है, देख कर। दे दे, दे दे। हाँ, चिंया लड़ावत रहे, कोनो काम वाम होबे ना। आवा यार, चली बस अड्डा। बंटी बबली मार के आवा जाए। बंटी बबली, एक काम करा, एका तू रखा भाई, संझा का आउम ना, तब चिंया लड़ावा जाई, अबे जाई बंटी बबली मार ले। खेलबा? नहीं भाई, शाम की आई तो। देखा, अब चला जाता है। अम्मी, बाबू कहाँ गए? बाबू के जानते नहीं है, बाबू नदी गाड़ू बंटी बबली के का ओका कहत हेन, ओका एतना आसी कहाँ हो? हाँ। उहे मारे गा, हाँ। कहे बिटिया ना, जा कुछ लावा तो वहाँ बंटी। गोड़ लागी। खुश रहा बेटा, खुश रहा। खुश रहा। बैठिए। बैठा, एकदम बैठा। अम्मा। खुश रहा बिटिया, बैठा। का यार भैया? हाँ। कहाँ गए छुट्टी दे? कहाँ गएन सड़ुआइन? होइए कतउ, होइए कतउ घरई होइए। कब आओ दीदी तू? सड़ुआइन? और बता बिटिया के फसावत ये, हाँ। कब्बे निकले हैं बहन के, आज बहुत जाम लगता है। सड़ुआइन कहाँ गए? सड़ुआइन? सड़ुआइन, अब तोरे साथे त हमऊ आवत है, अब सड़ुआइन, सड़ुआइन करे लागे। अब सड़ुआइन। का दमाद जी, बैठे कतो घर ही का है, सड़ुआइन बिटिया। पूरा चढ़ाए दो हो। खेली, देखा जीजा। खेला तू? हाँ। खेला तू? हाँ। आवा, हाँ, तो खेला जाए। चला, खेला जाए, चला। हटा, हम दो दिन चलते हैं। अब देखा, दाँत निकाले हैं, सड़ुआइन देख के लार चुएला। बस, सड़ुआइन के लिए चला गवा तो। बढ़िया भी है, चला। चुप रहा बस। अरे बेटवा, जीजा कहाँ बहिन? गाँव हियाँ का हो? हिन तो? का वो, का उनका पूछत या? तू नहीं बिना आए रहो हो? यही बिना हम लिया ना आए। जब दीदी आए हैं तो जीजा पूछ लिया, तार अब फाटे ला। अरे हम सड़ुआइन पूछे तो तू जरे लागो। जीजा केरे तरह काजनी का पावत रहा था। अरे चुप रहा बिटिया, ऐसे ना संकावा जिन करा करे, ऐसे ना ही है। वाले बातें करत ही अम्मा, ऐसे नहीं है। बात सुना, तू इनका रिजेक्ट करा, अपन दे कोई बिटिया दे, हम लिया के जाई। अरे नाही बेटवा, ऐसा काहे बोलत आहे? इतने सुंदर बिटिया दूसरा लिया क्या बापू कहूँ, उनका ज्यादा पसंद, हमका देख के ओथा भरा था। बात सुना, हम तोरे चेहरा प ना आया, हम सड़ुआइन के देखे आए, सड़ुआइन। सड़ुआइन के लिए अम्मा, इनका मोनई के विदा कइ दो। बिल्कुल। अरे बिटिया, चुप रहा। तो कर रख ले। नाही, उन्हें के लिया जा का, कजनी कच्चू सड़ुआइन तनिक नया मॉडल ही है, नया मॉडल, तू वही पुराना मॉडल ही है। तू लियाइ के जाए सड़ुआइन। अम्मा, हम जाबो अब ना। ऐसे ना कहा। अब जाब ना अम्मा। नाही बिटिया, ऐसे ना कहा, अगर हमरे साथे झगड़ा करे नहीं चला, क्या होता है। जीजा क ना पूछबू अपना। लड़ाई ना। बाबू आए ना, तू कहाँ सड़ुआइन जिन पूछ। बाबू भगवती गाड़ू ग होइए कतौ इरंडा बिरंडा मार के, अगर आ जाइए तो उनका चप्पलन चप्पल आज मारा। बताबू? फिर तू जीजा पूछो। कहाँ होइए? कहाँ हम पूछ पाई कुछ, हाल समाचार पूछो तो। जीजा क ना पूछा हाल समाचार ला। हम एक कदा, हम इतना देर से बैठे ही, हम एक कदा साड़ू पूछे। हाँ, जीजे के काजनी का पावत रहती, हरदम जीजे के पीछे पड़ी। हम ना पूछे ना, तू ना पूछे। यही बरे हमार अम्मा आवइ क ना अब मन कहत। काहे का? हरदम जीजे के पीछे पड़ी। का, हमरे तीन ठे बिटिया होइ गए, जीव के जंजाल होइ गए। एका जाना था जीजा खेलाय? हाँ, ही कहे बात है, चला, हम चला, चला जा, चला। चला, चला, हम खिलाई। चला, हम जानी जीजा, सही चलावा। तो नाचत गया है। हाँ, नाचे, जितना दौड़बे, उतना ही दौड़े। यू। तोका मजा बता है? हाँ जीजा, हम एक तो खेलबे करी थी। सही? और का? अच्छा। हाँ। ये तोरे कि चना ना बोवा है का? हाँ जीजा, चल, तोका खवाई दी। सही? तोरे खवाई के ना दे। होता है? ना, है मेरे सबके चला, चला खावा जा, चला। तो हम फिर जान लो फिर। हाँ, चला, खावा जाए, चला। हाँ, चल। ए, चरियो ढेर जाम ये है। तू बैठा, हम खोट के तोहका देबै। चल, हम बैठा है। हाँ, तो चल। देखत रहबा। हमका ना देखा है, ई चीज। ना, हमका देखा, तू खोटा। का हम ज्यादा नीक है जीजा? और का? तू बड़ी खूबसूरत लागत है, हमरे अखियन देखत रहा, बस तू चना खोटत रहा। का जीजा? और हमका? कहे, चला, तोका खवाई दी, हुआँ खेतवा मोरे चना खूब भा बाटा है। रुका बाबू, रुका, रुका। ई चरिवा कैसे हिलतिया है? हाँ मेहमान, चरियो तो हिलतिया है। पी ली ना, ऐसे लागत है का? हमहू लागत ज्यादा चढ़ गया आज। हिलतिया, कौनो हिलावत है? चला देखा जाए, फिर पता लागे। कौनो उल्टा सीधा गड़बड़ है। ना करते हैं चरिवा में, चला, हाँ, देखा चला तो। देखे तो बताई। आराम से, आराम से। आराम से। ऐसे खोट, खोट, अरे। ए, उठ, उठ, उठ। हाँ, हाँ, के है भैया तू? अरे, या कैसे? अरे, मारा ना, मारा ना, भैया, मारा ना। हाँ। का रे, ई चरिया म का करता थे? सड़ुआइन से चना खाता है, और का करता है? ना रहा गाई, चरिया म चना खाते हैं। कहाँ चला, देखाई दे हमके, चला देख ले। का बताई, तू मारे एकदम जानत है। का बाबू, के है ने? मेहमान है, का करे तू हियां बैठा रहे, घरे दुआर तोका चना खाए के मिला। चुप रहते हैं, हमका मारा भाई, बड़ा थे तो। मारा था, नाक कटावा था। देख ला सड़ुआ है, बेइज्जती करा दे। टांग ऐसा ना कहता, उठा के बहाए दी जाए पिछवारे के। कहा देते एक हड्डी हमारा के भैया, हड्डी टाइट है। कहा भैया, टाइट है। उठा दे। बचा दिखाई। जा बता दे, जो उखाड़े का हो भैया, उखाड़। जा तो बता दे। हाँ, चेंज कई दे, लेके चला जाई हम। का? ए भैया, जौन तोरा साढ़ू निपोरी, हमका मारे ने। काहे का? घर है वो तोरे सड़ुआइन लेके ना, चना खा दे, चना। चना खाए के मार दिन, देखा। अरे, बहुत पगले, यहाँ लेके रहन खेते मा, अकेल चना खात रहन, जो देखो। खाना सब निकाला, खाना, भूख लग गया। वाह, ये वाह। ए साढ़ू। अच्छा, तू आई गया आगा। हाँ, जीजा। ए साढ़ू। का बाटे, चुप रहता? सुनात ना आए? बोल दे। आराम से तू बोल, बैठा। आराम से इनका बोल। कहाँ लिया के चली आया? हाँ, अब का करे जीजा, उतनी दूर से लइया, हम गाड़ी जानत हई चलावे खातिर इनका लिया आया, बिदाई सिदाई ले आए होंगे चोरकटई से। चोरकटई से ना, तू बैठबो, का गाड़ी होई? लोग लग चला है 10-20 रुपया ले खातिर, लेरुआ गए। बात सुना ए साढ़ू, साढ़ू, काहे मारा हमरे भाई का? उ बात छोड़ा, तू लेरुआई जौन इनका लियाए रहता है ना, ई आदत छोड़ दे, समझे? हमार भाई, हम लियाओ। ए भाई, ये कहन जौन उखाड़े क हो उखाड़ ले। अब भाई उखाड़े पाई जे अब ना, तो साढ़ू तोहार डढ़िए उखाड़ा। चला, अच्छा, बोल, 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 सुना, सुना, सुना। बैठो बेटा, हम समझा बैठी जा। पहले समझा था, गाँव देश में नाक कटावत है, वहाँ जाके चुम्मा चाटी करत है। ए भैया, जानते हैं कि कोनो जना साइकिल से आए रहे हैं। पहले सुना, पगडंडी के लिए आई, का यहाँ चोंच लड़ावत है, तो नाक पूरा हमरे अम्मा ना कटे, और हमरे का? अम्मा बाबू के। तो है ना, कहूँ आवा चली, चोंच लड़ावा। भैया, 2 दिन में चला जाए, चलो भैया, आते ही हम जानते हैं। निकालू तो। तू का करबे? तोरे घर दुआर रहे ना, ससुरारी में टिकिया है। टिका, का करबा? देख के तू छाती पीट के मर जा। काहे मरी? मरा ना, नाहीं तुहू टिका। नहीं, ना बहू, तू रोज आइन जान पउबे, हमका गाड़ी मिली, हम गाड़ी से, तू साइकिल से पैडिल मार मार जान कट गया तो है। तो पहले सुन लीजिए। ए, छुआ ना। सुना पहले। पहले सुना। साइकिल चलाए बहुत फायदा होता है, समझे? पहले सुना, गाँव वाले इनका खूब थू थू रहती, नहीं से बिटिहनी नहीं, तहाँ नहीं के घुसुरा रहता है। भैया, अब इज्जत ना हो, हम जाता है। के? हमारा भाई चला गया। और का? देखइ माँ टिटिहरी, असले बिटिहनी घुसुरा रही। चला घरे तो आए खबर लागे। का खबर लिया, ऊपर लगा ऊपर? जब खाना पीना न बनउबू तब पता चले तोका। खाना पीना का, हम बिना खाए जियब का? हमहू बनाए खाए लेबै। बनाए खाए लेबै करबू, घरे वाले बनाए खो। देखा, अपने घर अपना कचर कचर ज्यादा न करा, तीन नौ दो ग्यारह हो जा, निकल ला यहाँ से। काहे नौ ग्यारह हो यार, हमरो पाँव पूजे यहाँ, तोरो पाँव पूजे यहाँ। पूजे यहाँ, हियाँ कचर कचर करे खातिर ना पूजे यहाँ। गाँव देश में बेइज्जती हो, उनके ते दमदवा लड़त रहानी आई हियाँ। अब ऐसे नु रे? नाही बेटवा, चुप मारा, शांत रहा, खाना पीना निकालत है, खा आ शांत रहा, लिया के जा साथे बिटिया का मोरे। ना जाइए। काहे ना जाए? ना जाइए। अब हमारे यही आए बाटी, आज हमरे साथे रहिए। जा, जीजा साथे जा। बात सुना। ना जाइए, ना जाइए बेटवा, ना जाइए। हम इनका लिया ना जाब, छोड़ गए, यहाँ आवा तू। का जीजा? चला तू हमरे साथे, हमरे घरे रहो। तू यहीं रहा। ना करा बेटवा, ऐसे ना करा। अबे हमारे बेटी बियाह ना हो, बहुत बेइज्जती हो जाए। हम बियाह कइ लेबे, यहीं रहा है। इनके साथे जाबू? हाँ, जाबै। तू अब यहीं लैला अपने जीजा के चाटा। चला सड़ुआइन। चला। जा तू इधर देखाइ दी, पर फुकौनी गाड़ी वाड़ी सब पहुँचाइ दिए हमार। चला सड़ुआइन, जहाँ इज्जत ना रहत ना, उ घरे में हम कदम ना रखी थे का, जान ले। जीजा, ये मोबाइलिया लाई। भले लैलू, जाए दे उनका, यहीं रहा है। का करी?